Де дика хуьлда шун, лараме махкахой, хьоме хьовсархой. Ӏалви, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Хьо марша вогӀийла. Ле, марша. Ас ву, ас ву хьай кӀезига хан йолчу кхузара дайрез хилон. Хьуна хиле. ХӀинца вай хаттарш лур ду Ӏалвига. Ӏалви, хьо маца дуьйна язъян волавелла, муха дагадеана хьуна яздархо хила? Жималехь дуьйна, январь са, кху нохчийн маттаца уьйр-марзо а хилла. Тхан нанас кегий долчу хенахь, хьалхалера цхьа фольклор яра, кхой цхьа гергарчу стага еллера иза. Цу тӀехь хӀетал-металш дара, шорта дийцарш дара, туьйранаш дара. И хӀетал-металш цо иштта хьаделла хаттар аьлла и ялле жоп дала хууш, оццул чӀогӀа дика Ӏамийра тхуна. Иштта цу бераллера дуьйна хьа и безам хилла сан нохчийн маттаца. Делахь а, байташ язйийр ю аьлла, я уьш язъеш жималехь лелийна дац аса. Сан ткъа шо кхаьчча хан яра иза, кхаьччул тӀаьхьа, кхин мархин бутт дӀабаьлла хан дагайогӀу суна иза. Дуьххьара байт аьлла кхин байт яцара иза, иштта цхьа могӀанаш дара къовсуш дийцина тхайн шичошна. Кхоллаелла ойланаш яра, хӀоранна шен-шен амалш яц, уьш цхьа беламе, самукъане язйина. Ӏалви, хӀун тематика йолуш байташ хазахета хьуна? Тематика, массарна санна, даймахка, Нохчийчоь хастош. Къаьсттина дех-ненах юххера хуьлу суна, дагах кхеташ хуьлу, кхечеранаш ешча. ТӀаккха безамах лаьцна хуьлу. Кхин а дуккха а ю уьш, ям, хьан ягарийча, уггар юххенаш аса ягарчий йинчарах йиш ю. Шун доьзалехь язъеш цхьа а варий я хӀинца а вуй? Тха доьзалехь хилла вац, хаа хууш. Бакъду, Дала декъал йойла, тхан денана яра. Язъеш яцара иза, вайна ма-гӀара, цӀера баьхна, кхин дешарш ма ца хилий церан. Хало а лайна, бала а лайна. ТӀаккха цхьа шегара гӀовш тесна тешнаш дара. Суна язйина а дара, кхечанна а хилла, иштта цхьа ша мукъамца хьалхалера шен илли дан, эшар ян, и хӀума хууш а яра, тӀаккха назманаш а гӀара цунна шорта. Тха дийца тхан ненан ваша а, ненаша а жималлехь язъеш хиллера, цхьацца дӀа а луш, тӀе а тухуш, газете кхечанна ара а йолуш. Кхин хууш хӀума моьттуш вац тхайн доьзалехь язъеш. Ахь тӀаьххьара ешна кхечу яздархочун ши произведени цӀе яккхахьа, Ӏалви. Нохчийнаш буьйцу? Нохчийчарах лаьцна, Оспанов Къосум цхьаъ ву, байташ лаьцна. Аса тӀаьхьарчу хенахь байташ ю йоьшуш. Оспанов Къосум ву, тӀаккха Рашидов Шайдниг ю аса хӀинца йолийна. Цул хьалха-м дуккха а ешна аса уьш. ХӀан, багарбечу тоьлла вайн яздархой буй, церан шорта ешна. Муьлхачу яздархойн произведенеш хазахета хьуна? Бакъдерг дийцича, дуьххьара со волучу хенахь эр ду аса, легӀамехь вара со, муьлхарг хӀун дича бакъахьа дара те, хьаьнга хӀун хоттур дара те бохуш, со язъяла волучу хенахь. Иштта хьалхара суна карийначарах Ахьмад Сулейманов, Дала декъал войла, дуккха вайн нохчийн матта тӀехь къахьегна, дуккха вайна бух охьабиллина дӀавахана ву иза. Цуьнан хьалхалера цхьаъ-шиъ жайна, книга йийшира аса, цул тӀаьхьа Арсанукаев, жим-жим бевзаш кхин а, Мамакаев Вега, Абдуллаев Леча, Аптиби Султанов, иштта дуккха а бовза а буьйлуш, церан шен-шен жайнаш доьшуш, хӀинца а тӀехь доьшуш а ву, Дала мукъ лахь. Яздархо болх боцуш, кхин хӀун болх хоржур вара, Ӏалви? ХӀара болх аьлла болх бац, Анвар. Болх шен цхьа алапа луш хилча хир бара, хӀара цхьа хьуна цхьа синна хазахеташ, хьан дагна дезаш эр ду, кхой Дала схьалуш ойланаш хуьлуш, и хьаелча, хьуна лаахь а ца лаахь а, уьш язъян гӀерташ волуш. Болх хӀинца кхачо ноккха, хьуна ма-гӀара, хӀокху кхузахь оьздангаллин цӀийнан кхерчахь болх беш ву. Вуьшта жималлехь дуьйна, диканиг сайна хуург дӀадовзийта лууш а гӀула, аса харжам бича, Ӏилма а хууш, аса бусулба динна къа а хьегна. ТӀаккха бераш дац, царна Къуръан ма Ӏамош, иштта и ойла яра сан жималлехь хилла. Дала и ойла сан кхочушъян къурба лойла-кх суна. Амин. Хьайн дуьххьара произведени цӀе яккхахьа, Ӏалви. Дуьххьара аса язйинчарах, аса ма-аллара, шичошна язйина ю, и кхин байт аьлла байт а яцара. Даймахках лаьцна яри дагадогӀу суна, харцонах лаьцна яр са, ненах лаьцна яр са, безамах лаьцна яр, иштта и йиъ яри дагадогӀу суна са язйина. Цул тӀаьхьа юккъе жима хан ели, жим-жим Ӏемаш, тӀекхиира со. Вайн ма-хаара, хьа гӀаръяьлла цхьа безамах лаьцна байт ю, и вай хьовсархошна Ӏайовзийча. Ӏайеша? Хьа бӀаьргаш белира. Баккъал дийча, Анвар, иштта гӀарер ю аьлла язйина яцара со. Язйинчул тӀаьхьа ца гойтуш, цхьа бутт а белира, юха цхьана гайтинчул тӀаьхьа иштта гӀар ялар хилира. «Хьа бӀаьргаш белира» аьлла язйина байт ю иза. Хьан бӀаьргаш белира неӀарш а йолуш, уьш къовлуш цхьаъ бен кхин догӀа а доцуш, со бен цу догӀана коьрта да воцуш, и дуй кхин вайшинна бен хуур доцуш. Уьш къовлур яра ас догӀа дӀатухуш, уьш къовлур яра ас вуха а ца вухуш, со бен ца хьежийта кхин цхьа а цаьрга, я хьо ца хьежийта соьга бен цхьаьнга. ХӀинца язъян дӀаволуш волу яздархочуьнга хӀун ала луур дара хьуна, хӀун гӀалаташ даха ца деза цо? Яздархо аьлча, со хилла ваьлла вац, хилла ваьлла яздархо атта хир вац. Воккха хиллачул тӀаьхьа Дала цхьа хьикмат делла. ТӀевирзинчул тӀаьхьа дуккха хӀума довза а долу, хан-зама дӀа мел йолу хуьлу, со хӀинца иза волуш бен вац. Делахь айса бинчу некъа тӀехь сайн девзинчул тӀаьхьа, кхечара ма-аллара, язъечо ша язъечул а иттаза сов еша еза те аьлла, еша езаш йолу тайп-тайпана авторш буй. ХӀора а яздархо ахь вешаре терра, оцу яздархочун, цунна даг чуьра дуьне эр ду-кх, цо охьаехкина ойланаш хьо йовза волу, тӀаккха и хӀора цо язйинарг и цхьа тӀехула дӀаешар дац коьртаниг, цхьа байт бехь ца ешнехь я ши-кхо могӀа бехь ца бешнехь, кхета а кхеташ, цо хӀун бах хьоьжуш ахь йоьшуш хуьлий, тӀаккха хьо цунна тӀаьхьа кхуьу, тӀе а кхуьу. ХӀинца хӀара дешнаш хьенан ду хуур дарий хьуна? Хьо ма генахь, генахь хилла хӀинцалц, ас ма дукха лехна хилла хьо, замано сан месаш тӀе йис йиллалц, ца йовзийти суна кхолламо. Жимма хьалха озе яьккхина и бохуш ву со айса. ХӀара язъяра совнаха иштта къона беш, баккхийнаш, хьалхалернаш, авторш бовзуьйтуш. Уьш дӀа а йоьшу ас, хьуна ма-аллара, Анвар. Иза итс дӀакхайкхийна нохчийн меттан шо а дара хьалха дӀадаханчу шарахь, цигахь къовсам бара-кх тоьлла говзанча нохчийн мотт дика хууш аьлла. Цигахь хьалхара меттиг яьккхира, Дела реза хила, Бурчаев Хьалима язйина ду моьтту суна дешнаш. Нийса боху ахь, Ӏалве. Яздархо хилар дика агӀонаш, иштта вон агӀонаш йовзийта, Ӏалве. Дуьххьара яздархо ша яздеш дерг хӀун ду а хууш, ша и яздича, и олуш долу дош шех олуш дуй хууш хила веза. Нагахь санна цо яздеш дерг шен къомах цхьа цуьрриг а цхьа галдаьлла хӀума цо яздахь, я цо и яздича, кхечунна ойла вон кхоллуш елахь а, цо беш болу болх буй, цо язъеш долу йоза а къилахь ду. Цунна шена хир долуш ду и къа, хӀораммо и мел язйо. Ша яздеш долу хӀума массо а хӀума ойла а йина, массо а хӀума литта а литтина, талла а теллина, дикачу агӀор ала дезаш ду аьлла хета суна хӀора а яздархочо, шех ала дика дош дита лаахь. ПаргӀат хан чохь хӀун до ахь? Жимма хьалха ас ма-аллара, сайн паргӀат хан еача, мелла иштта цхьацца книга еша а хьожуш со, дукха дега и озе яккха гӀерташ, цу тӀехь болх беш, и видеош яржош, и къахьоьгуш хуьлу, хьуна ма-аллара, иза атта болх а бац, иза ша цкъа бан волавелча бен хуур дац. И нисъеш, уьш гӀовш хуьттуш, и тӀехӀотто еза, я цхьа мукъам хила тӀехӀотто безаш болу, ай аз и массо а нисдеш, цу тӀехь сахьт, ши сахьт, кхо сахьт хан йогӀуш хуьлу. Иштта къахьега дезаш нисло-кх. Боккха хан иштта къахьоьгу сан. Хьан самукъа доккхург иза мила ву? Кху дуьнен чохь хьо ирсе, хьо воккхавеш дӀалеларо, хьан дуьнен чохь хьоьца да-нана мел ду. Дегга самукъа уьш мел ду хьан дуьнен чохь дукха. Дала болчарна баха а бойла уьш, боцчарна собар лойла-кх, Дала декъал бойла-кх уьш. Амин. Ахь жимма хьалхо ала элира иза, делахь вай хьовсархошна ца хезнехь, юха а олуьйтур дара вай хьоьга, хьо мича меттехь болх беш ву? Со болх беш ву, хьуна ма-гарра, хӀара ю Шелан кӀоштара, Шелара Оьздангаллин цӀийнан кхерчахь болх беш ву. ХӀинца хӀара тӀаьххьара дӀаерзош, ахьа ненах лаьцна цхьа байт йовзийтича, вай хьовсархошна хазахетар дара аьлла хета суна. Ненах лаьцна шиъ а, кхоъ а ю сан байт, цхьаъ йовзийтар ю-кх ас. Сан бӀаьргашна дуьне кхолар, нана, хьан гӀелделча болар. Сан бӀаьргашна дуьне къежар, нана, хьо соь йоьлуш хьежар. ГӀа-буц техка, махо хьоьстуш, ткъа совбаьлча цо и цоьсто. Нана, и хьан оьгӀазалла малхехь ша бу-кх цкъа схьагаллал. Хьоьца дахар суна хазлой, туьхан чам шекарал марзло. Накхармозин тӀомал сиха орцах кхачар ду-кх хьан сица. Хилча стигала хӀотто лами, хилча кху дуьненал чами, стигала ваьлла чами эцна, дерриг седарчий схьаэцна, Цу чами чу уьш тардина, хӀора седа хьох тарбина, тахана ца бохуш кхана, уьш лур дара хьуна, нана. Ӏалве, хьуна варна дерригаш хуьлу ала луур дара. Хьан Дала аьтто бойла. Дала иштта яздархой ма эшабойла вай махкана. Хьоме хьовсархой, хӀинца хӀокху тӀехь дӀаерзор ю вай интервью. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.